Ikọ nnyịn mbufo do, mbọk mfịn iyom nditịñ uto eyen ye eka, ẹnọ nnyịn ñkpañ utọñ. Eyen ye eka ẹdi ñkpọ kiet. Mmọ mbiba ẹsaña kiet. Ebuana mmọ Abasi ọnọ, mfọn mmọ kpa enye ọdiọñ. Ebuana eyen ye eka oto Abasi Ibom. Abasi obot eto ikịm eyịri ikịm ke esịt. Esịn mmọñ ke esịt ikịm abak ikịm edikpa. Ke usen ekemde ẹkịbi ikịm ke eto, ẹñwaña mmọñ ke ikịm ẹnịm ikịm ukpọk. Mmọñ ikịm emi ọwọrọde se ẹyomde, ọwọrọ enyene, ikịm emi odu kpa ke utom. Utom ukama eyen anie owo midiọñọke? Koro eyen ọnọ eka utom emi idotke ete. Eka akama utom idem eyen inyụñ ikakke enye. Enye editịñ ọnọ anie, anie owo edibọrọ enye? Idiọk eyen ete ọfọn ke ufọk eka. Eyen ọdiọk eka okot ọnọ item. Eyen ọfọn enyene obio, ama ọdiọk obio esịn. Eti eyen edi uku ọnọ ete, efre ufen eka ọkọbọde. Eyen ananam ndudue ọsọñ ibuot, ete eyen emi editie nte eka idiọkñkpọ. Ikọ nnyịn ẹyak itre do mfịn, koro ofụri urua emi iyom itịñ ikọ ibaña eyen ye eka. Ẹsọsọñọ ke ñkpañ utọñ, itọñ uwem ọsọñ mbufo, ẹtie sụñ-o tutu ini efen.